रंडवा मर जाहा त मर जाहा, लेकिन बिनबूता के डौकी झनिच मांगिहा। अब देखा ना, घर म रांधे बर चौरेच नइ आवय, नल मढ़ा दे हे। कैसे भूख होवत हे रोगहा रे? लागत हे डायनासोर आत हे। रोगहा कमाबे त तो घर म चौर रही। कमात कैसे नइ हे रे? तोर मेकअप म बहा छिता तो। ओतके मेकअप करत हन हमन, ऐसे करिया जात हन, एक पैसा के मेकअप नइ करत हन। ले तो ओतके कमात हस त बेलना ले आनबे। ए, हमन नइ लानन बेलना सेलना, ना हमन रोटी खाए। रोटी खाए बनो हे, तोला थुथरे बरे। आयो रे माँ। भाई के मारे पीटे के गोठ झिन कर। रोगहा नइ तो, पोसे के जांगर नइ रहे, डौकी बिहा के लाने। ये करिया, करिया हो जात। अउ बिहारी कहाँ हे? बिहारी कहाँ रही? वो दे तो मराथे। फोटो बाई, हम तोहरा खातिर जान दे देब। आई लव यू फोटो बाई, आई लव यू। आयो रे माँ। कौन है भोसड़ी के? भैया तुम दिन रात फोटो बाई, फोटो बाई लगाए, बूता काम करना नहीं। आइंदा फोटो बाई, फोटो बाई करत देख डारिहन तोला, तो तोर बिहारेच खेदिहा तोला सीधा। साले ठगवा नहीं तो, बिहारेच खेदिहा तोला। रो भाई, तू कहाँ पे नहीं रे? बूता जाब नहीं, खा खा के मोटाथे बस। जाथन, जाथन बूता माता रानी। ए रानी, ए रानी, ए रानी वो। ए जी बिहारी, देखा तो मैं दिखाथा बाल्टीफुल। अरे भौजी, वो बाल्टीफुल ना होखे, ब्यूटीफुल होखे। बाल्टीफुल रहाय कि ब्यूटीफुल रहाय, हमन तो ब्यूटीफुल है। आयो रे माँ। पूरा ब्यूटीफुल के तू गुड़ गोबर कर देहलू। तुम्हारे बात पे सामने रहे। हमरे खातिर सजे रहलू। सब ल मोर गुड़ गोबर का के गुड़ गोबर कर दे। तुही जाना का बाल्टीफुल हे अऊ का ब्यूटीफुल हे। हाँ? ए भौजाई। आज तो फोटो बाई के पटा के रहू। फोटो बाई के पटाए के तरीका बतावा। हाँ, ठीक कहले। ई ससुरा माछी के मार के, ई ससुरा हम हगने जात तब बहुते तंग करत भी। ए, कैमरा चालू हो गे। अबे साले कैमरामैन, कैमरा चालू हो जात हे त बताए करबे न, एती रेंट फेफट ल नी पोछे, मुंह कान नी धोए, चुंदियो नी करे। चल खैर लान, ए, लान टेबल ला रे, साले खावा खाए ला जानबे। दे, जल्दी जल्दी लाने भाई, ये तो दर्शक मन अगोरत। देख तो दऊ, हाँ। तोला फोटो बाई ला पटाए बर सबला पहली एक ठी रस्सी के जरूरत पड़ही। रस्सी? वो रस्सी ल धर, अब पंखा के तरी म जा, ओला पंखा म बांध, अपन घेंच म बुलका, तेकर बाद फंसिया के मर जा। ई का तरीका होत लड़की पटाए के? ताऊ काय बे साले, तोर जीवन म बिजली के बिल ला पटाए, त आज फोटो बाई ल पटाए चले। तै फोटो बाई अंग ला देख भी देबे ना, त तोर कान ला मारिहा ना, त नाक बल आंसू निकलही। साले मइनसे के रूप म करिया चमगादड़, 5 रुपया वाला Made in China Fair and Handsome ला चुपर के तै गोरिया हो गए समझत हस। तै गोरिया भले ही हो जाबे, लेकिन तोर मुंह ह चमगादड़ेच कस रही। तै भीख मांग मांग के मरबे, तोला कीरा परही, तै कोढ़ी रोग होही तोला। साले तै 1-1 रुपया के मोहताज हो जाबे, तोला कुकुर तक ह नी भूंके। अरे घर म रहिहां कबे ना, त तोर दई ददा तोला रोज गारी दिही। तोर बहनी ह अपन सब बुता ल तोर जगह करवाही। तै रोबे, मरिहां कहत रबे, ताला नी मरे सकस। तोला घर ला लतेल लतेल के निकालही तोर दई ददा मन। तै साले तोर जीवन म कभू सुख नी पास। बे सारा माछी शुरू से आखिरी तक ठीक कर दी। सरकार ला कहे बर लागही, सबला पहली तो माछी मन के निवारण करे। अउ तै, तोला अत्ते तार गारी काबर देत ह जानत हस? काबर की फोटो बाई ह मोर सेटिंग है। ससुर के नाती। अब तो वीडियो खतम होगे, के थपरा मारे पावे। त संगवारी हो, आप सबो ला जय जोहार अउ दांत ला निपोर देवा फिर एक बार। त संगवारी हो, लेवा फिर आगेन आप मन ला हंसाए बर। अउ वीडियो पसंद आही त लागही चैनल के सब्सक्राइब बटन ला दबाए बर। लेकिन मोला लागथे संगवारी हो, तुमन हमर वीडियो म अपन मया दुलार नइ बतावा, अउ अत्ते कथन तला हमर चैनल के सब्सक्राइब बटन ला नइ दबावा। दबा दे करिहन संगवारी हो, थोड़ा थोड़ा नहीं, हमू मन ला बहुते सपोर्ट के जरूरत हे। त हमर चैनल के सब्सक्राइब बटन ला दबा दहा, अउ हमरो वीडियो ला सब अंग बगरा दहा। त जय जोहार, मिलबो बार बार।